যদি বেশি গুপ্ত গুপ্ত হয়, তে আর লইলিমু দায়িত্ব। এর লাগি আপনারা অনুরোধ করমু, সচেতন দেখইন যে খালি যদি অপরাধী হয়, ই গিয়ে মোটামুটি একটা আছাড় মারি দে মাথার, যে আছাড় মারি দে নানি। তো এর লাগি আমারে যদি বেশি গুপ্ত গুপ্ত হয়, তে আর লইলিমু দায়িত্ব। এর লাগি আপনারা অনুরোধ করমু, সচেতন যুব সমাজে কেউরে ঠেক দেওয়ার চিন্তা করবা না। যেমন আমারে গুপ্ত খইরা, ওই যে হুজুর অকল আছইন, তারা আছইন, আমরা তো সব সিলেটবাসীর দাবি লইয়া নামছি। এই যে আজকে একটা ইতিহাসের সাক্ষী হইলাম আমরা, যে শত শত বছর ধরিয়া আমরা টেকা কই দেই, কই যাই আমরা জানি না। এই যে টেকাগুলা গনর, লক্ষ লক্ষ টেকা মাত্র 4 দিনে, তালা খুলিয়া জখরর। ইটা ইতিহাসের সাক্ষী, সিলেটবাসীর হৃদয়ের মণিকোঠাত জায়গা করে নিবা ডিসি সারওয়ার আলম। এর কারণে সিলেটবাসী মনে রাখবা, এর লাগি আমরা চাইছিলাম, আমরার কলিজার দাবি, সিলেটবাসীর দাবি যে এই ডিসি সাহেবরে যদি আরো কিছুদিন আমরার লাগি রাখা হয়, এই সিলেটে সুন্দর একটা সিলেট পাইব। আমার গেছে ইটা স্পষ্ট হই গেছে, যারা সিন্ডিকেট এবং যারা সিলেটর দুশমন, সিলেটর কল্যাণ চায় না, সিলেট আসলে কোনো কল্যাণর না। তো লন্ডন যাওয়া যায় 9 ঘন্টা। আমি লন্ডন গেছি গিয়া, আমার ভাই আর সিলেট বাড়ি, তার হে হুনছি বাড়ি দিয়েছে না, আমি অনেক বাদ থাকি আসছি। লন্ডন যাইয়া হুনা যায় হে রইছে এবো ব্রাহ্মণবাড়িয়া। অর্থাৎ এত রাস্তার অবস্থা খারাপ। সিলেটর প্রত্যেকটা জায়গাত বড় বড় গাত, মানে রাস্তার অবস্থা খারাপ। সুতরাং সিলেট এমনিও বালা নাই। একজন মানুষে সিলেটটারে ফিরাইয়া আনার, সিলেটিরার গেছে দেওয়ার চিন্তা করছেন, কিন্তু তার লগে দুশমন লাগি গেছে। আজকে যে টেকা গনাটা অর, ইটা দেখি আপনারা নিশ্চয়ই বুঝলেন। ইটা যদি দরগা কমিটি ইলা গনইন, যারা আছইন, এরা গনলেও তো আমরা খুশি। কারণ মানুষে স্বচ্ছতা পার। একটা মাদ্রাসা আছে, ইনো মাদ্রাসার মানুষে খানি বালা পাইন না, টিচার অকলর বেতন বালা নাই। এরপরে যারা ইনো, যারা বিভিন্ন ফকির আছইন, শাহজালালর গেছে মানুষ আইতা যুগ যুগ ধরে, শত শত বছর ধরিয়া। এরা আইতা, গরিব গুরবা মিসকিনে ইনো খানি পাইতা, কিন্তু এরার খানি তো বাগ বসানি হই যায়। সিলেটর মানুষে, সারা দেশ থেকে বিভিন্ন মানুষে টেকা দেইন সদগায়ে জারিয়া হিসাবে, সদগা হিসাবে, যাতে এই টেকাটা জনকল্যাণমূলক কাজো লাগে। এই টেকাটা জনকল্যাণর কাজো না লাগিয়া কুন কাজো লাগে এর প্রমাণ আজকে। এই ইতিহাস থেকে আমরা শিক্ষা নিমু যে ডিসি সারওয়ার আলমর মতো ব্যক্তি যদি আরো সিলেট আইন বা আমরা যদি স্বচ্ছতা পাই, সিলেটর মানুষের কাছে আমরার এই দরগার মসজিদটা 3D মসজিদ হই গেল নে যদি টেকাগুলা জমা থাকতো। পৃথিবীর অন্যান্য দেশে 3D মসজিদ দেখছেন তো, ইকো মসজিদ, এত দামি দামি। এই দামি দামি মসজিদগুলা সিলেট এটা কি বেশি? সিটি কর্পোরেশনে কিতা ইনকাম করে, এর থাকি ডাবল ইনকাম হয় এই দরগা প্রাঙ্গণো। এই টেকাটারে কাজো লাগানির দরকার। সিলেটবাসী সজাগ জাগ্রত থাকবা। আমরা আসলে নেতা হওয়ার লাগি আর ইনো মিডিয়াত আইবার লাগি আইছি না। প্রত্যেকটা মানুষ অন্যায় দেখলে খাড়াইয়া যাওয়ার দরকার। আর আমরার দেশটারে আমরা চকুর সামনে নষ্ট করি দিলে একদিন আমরার বাচ্চা, আমরার পরবর্তী প্রজন্ম যারা, এরার কাছে জবাবদিহি করতে হইব। এর কারণে যে কেউ স্কলারশিপ আমরা লন্ডন আমেরিকাত, কোনো মাদ্রাসা তো হুনছেন নি, কোনো কওমি মাদ্রাসা থাকি আমরা খুব কম হুনি যে স্কলারশিপ দিয়া ইউরোপ আমেরিকাত ফাটানি হয়। দরগা মাদ্রাসার যে ইনকাম অর, এই টেকা দি কিতা আপনে মনে করেন নানি 20 জন ছাত্ররে স্কলারশিপ দিয়া মদিনা ইউনিভার্সিটি, কিতা আল আজহার ইউনিভার্সিটি ফাটানি যাইব? সুতরাং এই টেকাগুলারে যদি সিলেটর লাগি কাজো লাগানি হয়, একজন যোগ্য মানুষ যদি এই দরগা থাকি তৈরি করা হয়, তো ওই যোগ্য মানুষ আরো কয়েক হাজার কোটি টেকার অ্যাসেট হই যাইব। কিন্তু এই এতিম অকলর টেকা মানে না মারিয়া খাইয়া সঠিক জবাব দেওয়ার অনুরোধ করলাম। আসলে